Ju ju da. Je, ju ju, ju ju, salam, ju ju. Te iyo, to sin purijoy amar viewers unor udije ekkana to sin purijoy an sebong da. Te pollim, hotturu toru sorok, te more join gucchoj e dinnot, jiben nahi amar Apaksu jormo din hom mui. Te senette sorobo loge loge mui Changmar ore o dinnot jani. Te mui olode Drishyamuni Chakma, te Arunachalottun. Te bortoman Arunachal Pradesh Chakma Student Union no represent gorong as a president. Te mor siyan olode small brief introduction ai. Accha. To da ami pujor guribonge tore, ei tor Apaksur ei je ekkini sobanan oi jebe agoj, president ijebe agoj. Ei je tomar Chakma Students Union or je organization no age, ibi homole hodo sonot mane ibi reform oye? Te Arunachalor jibe nahi Chakma Student Union age, te sibe do se nange no elo agedi. Agedi 1971-ot jiyen nahi ami suno gotto, amar jiyen nahi age senior agon, elders agon, tara mote 1970 sonot mane tara se dhoronor jormo gocchon. Judo nange gocchon. Te ikkine 1991-ot jekke nahi Citizenship Right Committee, jibe nahi ami CCHRPHAP hoi. Yes, yes. Sibe 2nd October 91-ot jormo oye. Te se poredi 1 mas poredi feel gora jiye de. Te se loge loge ikko satro songgothon ona dorkar. Jibe nahi student not democratically front ot ei ai, iye guriboi, in a democratic way, ama fundamental right ar constitutional right jani nahi age, se jani pebatte. Te senotte 2nd November 1991-ot Arunachal Pradesh Chakma Student Union form oye Delhi. Iyen do iye 30 bojor olo. Ami, accha. Ama mane jormo. Accha, accha. Ta iyo, arekkan pujor obode dani. Ji. Ei je Apaksu Arunachal Pradeshor je Students Union no, ibe je tomar age. Ibe hindukken gurine mane sidu Arunachal Pradeshor students unotte hidikken ham siri adot loi ba hindikken gurine baledi ham guri jai. Siyan ekka amar viewers unor udije ekka pura pura gurine ekka bangi suri hoi di parle gom obo da. Tumi jodi Arunachal Pradesh Chakma student, Chakma uno history jodi hobor pode obol, 90s-ot amar educational sector e bohut ami deprive elong, te amar jekkene nahi educational institute elo, ode primary school, Anganwadi, government school jekkani elo, siyani sorkare amare close guri de. Te sekkene ami ido bido oye hundi jebong, hundi puribong goi. Te sekkene ami student body bo e dhoronor ei objective e iye form gora jiye. Amar jikkun nahi education age, amar future generation e hi dhoronor guribong. Te mobilize hi dhoronor guribong. Main objective olode educational reform. Satro unore each and every jikkun nahi Chakma satro unor solottun agon. Jidu potton noi tarare mane hi dhoronor educational sector e ami hi dhoronor ag bari nije pari. Ei se maddhome amar iye ora oi. Te tar poredi amar degani democratic right ho. Se democratic right sorkar loi front ot ei hi dhoronor tui in a democratic way fight guri degi. Ei se objective e amar mane iye gora oi. Te journey bo olode very crucial, 31st iye year olo. Te amar jikkun nahi first president elak, more than around atto no jon, I think 10 jonor, till date 10 president oi jiyon betara bang. Mo agedi. Te siunotte contribution or very crucial elo. Te tarare je dhoronor request iye gocchon. Not only the educational sector e. Te sorkare as a APEC student body or Apaksu front ot sorkar loi hok, administration loi hok, hi dhoronor uri democratic way fight goregi, tumiyo recently dikko gol. Te ine jekkene sorkaro statement, sorkare like RPC subo, jekkene tomare, yende amare Arunachalottun bare nejebak keyo, keyo no gol. Te movement je dhoronor uri ami different different iye stage or different different area ama fundamental movement gocche, siyani Arunachal Pradesh Chakma Student Union contribution do ami guni diyo no acche, se dhoronor oi. Accha. To aro ekkan pujor obode dade. Ei jemon sikke mane education ar dhormo belai ei Apaksu jodabo hindukken bhumika ragai siyot mane hindukken iya ragai siyan ekka hoi pariben? Accha. Accha, ami mui ikkine jodi education-o bela jodi honge oi, ami particularly Chakma community across jidu thei, not only the particularly bile Arunachal-o belai noi. Amar first-e olode education-o an bahut proyojon jena dorkar. Okay. Te se loge loge amar second olode dhormoan do ageyo age. Te dhormoan with moral education is very necessary. Otherwise education to ya ami moral education, character jodi no te, respect jodi no thele, gratitude ase iye gani jodi ami nurture guri di no pari de oi, ama young generation-o moddhe, ama posamano moddhe, te education valueless oi jai oi. Te dhormoan ese dhoronor ekkan role ekkan play guri pare. It's not like about that bile bana ami dhormoan, hette dhormoan pujir, siyan ekkan mane dole dale bujana bahut proyojon age. Ama jiun nahi young mind thagon. Te jiyan nahi hojoli goron always, ama jiun nahi young generation. Analytical power, research gorana proyojon, je mui jiyan nahi hongor tumi siyan no manno. But tumi se hure tumi discuss gorana dorkar, research gorana dorkar, oi ni noi? Buddho jo jiyan nahi hojiye. Buddho hi hoye? Tumi bana di soye di hane di suni suni no bujjo. Siyan tumi practically iye guri siyo, analysis guri siyo, oni? Te se dhoronor ama young mind-or torobottun se dhoronor i gorana, develop gorana proyojon iye di ai sini. Acha, acha. Jemon ikkini recently mane hub ekkan jiyan dega jar, jemon hub ekjonore siyot jemon Arunachalor hoyekko habil, hombe ai habil somajor ham guriye. Jemon Chakma Hajong je ekkan issue, mane siyan social media dega jar. Siyan ekka ama viewers-uni jemon hoyekko agon je mane udinyo panda, siyan tui uddur hobor panyo ba, tottun jani bonge. Particularly hon issue belai? Ei je Chakma Hajong issue ganor belai je. Acha, acha. Te si Chakma Hajong issue bo hono bile ibe nuo issue noi. Ami jekke ecche separate 1980s-ot, jekke nahi ama Apong first Chief Minister oye. Jekke nahi state Arunachal Pradesh an Union Territory tun state oye. Separate tun duri ama torobo iye gan issue bo create oye, oni noi? It's a very long journey. Te ikkine bile issue bo belai bana Changma issue bo iye oye siyan noi. That's a very long history. Te se history bo belai hoda hole bahut very long iye time o sedok nei thoro bol. Oi, oi. Oni? Oi, oi. Te senotte mui ekkan briefly hombe ikkine ama torobottun jiyan social media dega jai. Iye dega jai, goba gobi. Actually, hono judi to moddhe, mo moddhe judi mo bed ba thai di oi, to mon tui judo guri bujor, mui judo guri bujobo. Siyan appropriate platform odi olode dijone mujunge mujunge guri buji bujai discuss gorana, oni noi? Okay, yes. Te siyottun positive conclusion nigilana. Otherwise, social media amare ekkine ek polla, ek doge do amare iye benefit o de, hintu sittun de mui ham gocche uri pabong mui. Ette bile ham gocche manuchchun gore hai thade thade durot guri de. Te mui ole na, like, ami tolle mili nuari, nente phone-odi hoda hor, oni? Obviously. Otherwise, hoyekko mane hi babon ikkine direct iye di, hi honde, message-odi ole hoda hon. Te message-odi tui hi hor siyan express guri nuarot tui. Oni noi? More hi hobar son, rage hor nai na aji aji hor. Mui do at least to hoda torobo sunongor. Te meri hor siyan bujongor. Muiyo tuiyo moi be sunor, oni? But message-odi siyan guri nuare. Te se message-ani mane conflict create gore. Se conflict-ani te relationship-ani ama harap guri de. Te senette social media judiciously hubani bana gom hamani edalana dorkar. Te banye hamani ami siyan hette iye gorana dorkar. Dorkar noi siyani, oni? Oi de, oi de. Te senette amar jiun nahi young buro agon, satro agon, tarao siyani se dhoronor different different comment don, huban hi din, poredi ole noi hi honde te hoyekjone judi complain gurile ole noi, magi goron, siyani noi diya actually. Good benchmark mui set no hong. Acha, acha. Se jai hok, da, te ki mul hoda olode, ecche tomar APCSU-r, All Assam Chakma Students Union-or, Arunachal Pradesh-or je union-no age, organization-no age, ecche tomar mane hub jonom puri ekko siji din. Te senotte ektal gurinei ami mane Changmar Or channel-ottun ami tomare patturu turu gojer. Ejette dinot aro tor moladarit ba tor jodabur moladarit ejal sobananu, tui sobananu ijebe agoj, a tor goda hamdari sabangiun milinei ei Assam, ei Arunachal Pradesh-or students-unotte, satro joda-unotte hub dole ham guri nejeba, ebo song ham guri jor. Eiyan amar tomar best wishes sebode aida. Bohut bohut dhonnobad, Sourav, bohut bohut dhonnobad Changmar Ore. Tumi ei dhoronor guri amare jodi always agattun dhuri support guri ejor, morally, financially, jekkene guide lage, sekkene guide ser, honi? Te ami always kritoggo thebong toma, particularly not only as a Chakma, but the way tumi as a human being iye goror, guide goror, culturally amare binding guribar sor, honi? Te everywhere amar Chakma, Tripura hok, Mizoram hok, Arunachal hok, dejot hok, iyot, ami ei Chakma always mane deprive oi, mane might be always ama ijebe ami ole noi, hi honde, jeni na basic iye age, je dhoronor track onusare jana dorkar, se track-ot na ole divert oi, se ole noi mane baiddo iye oi. Ekhane te at least ami ek joda guri thana proyojon, hini. Ekhane te tui je dhoronor research dile, I really thankful. Te bek ek mane more nodo jiyan bek Arunachal Changma satro jikkun community agon amare. Sigunore doi. I am really thankful. Okay, okay. Thank you, sir. Okay, da.